Mbuta muntu, kiambote kiaku. Mbote na yo. Wau nge, vova Kikongo, vova Kikongo. Nalobaka Kikongo, mais c'est ebosana, hein, po français, première langue, Lingala, anglais. Alors, Kikongo ekimi. Mais nayokaka à 100 pour cent. E wau, tomokena mu Kikongo vo mu Lingala? Te, tokosolola na Lingala. Ka diambu ko. Ukisunzula, zina diaku nani nge? Bandela, pardon. Ukisunzula, zina diaku nani? E ngeye, zina diaku. E zina, nkumbu aku nani? Nkumbu ame José Nela. Nda vova kuna ndinga lele ko nge do, nda vova kuna ndinga. Nkumbu aku nani? José Nela. Wau mbuta muntu, lenda kukamba e luvila lwaku e ngeye. E kuma luvila, si nkamba e ngeye musi kwe. Wau luvila lwaku, Naza moto ya Damba, luvila na ngai ezali, ebosani, mama na ngai. Kadi yangu. Kilumbi. Kilumbi. Naza moto Kilumbi. Na Songe. Moto Damba. Mbanza Songe. E wau mbuta muntu, e kwaku, kwe tuna nge? Kiaki ki vata? Awa toza na Londres. E wau nge ku Londres ukalanga? Tofanda na Londres. Probablement na Brixton. Ok. E wau mbuta muntu, diambu ngina diadi kikuyuvula ngeye. Nana tuilangi kukufi. E wau nge vata diaku. Vilakana kwaku vata, musi kutu winanga kwaku siamina vo, kingi nukalanga sa ngeye. Tokozonga, nakozonga na ngai, mais mboka na ngai ezali Mbanza Sanga. Mbanza Sanga eza na Damba. Isongele vo, e vata diaku, kuvilakene dio ko? Elakisi que mboka na ngai nabosani yango te. E wau, nki diambu una diau dia kamba, e ko wowo ena ku vata. Kanda diaku. E wowo omona vo, kamona diaku. Nki diambu una diau kwa kamba. Kufwe nsoni ko. Bandela, bandela, bandela. E wowo wantu asala ku vata. E wowo wantu kumona diaka ko, e ntangu ilutidi. Nki diambu una diau dia kwa kamba, kwa kanda diaku. E ko kanda diaku kuli sale ku vata. Nki diambu una diau dia kwa kamba. Nayebisa bango bazala na bonne santé. Malembe, malembe, tokoluka mbongo, po tozonga, to s'installer na mboka. Tokoya kaka. Malembe, malembe. Soki mboka ebongi bien, tokoya. Tokoluka na mbongo ya kozongela mboka. Ok. I matondo mpangi ame, mbwene kiese. E kanda se ya mona. E ilele kukuna bobo. E kuna Facebook, kuna WhatsApp se ya mona nge. Diambu langa diau dia kamba akundi aku. E kanda disidi koko kamwene. Nki diambu le diadi kwa kamba. Elongi, nki diambu langa diau. Bilenge ebele na Ok, nki diambu langa diau dia kamba akundi aku. E vo kanda. Elongi, nki diambu. Likambo nini nakoma na kopesa conseil na baninga na ngai? To na famille na yo, to likambo, message opesa. Olobi nini? Message nakopesa na famille na ngai? Na baninga na yo, olobi nini? Luzolo, eloko ya liboso. Kimia, tolingana. Po tokende liboso biso nyonso. Po bolingo ezala entre biso. Place bolingo ezali, mabe eyaka ata moke moko te. Alors, recommandation wana nakosala, tolinganaka biso nyonso. I matondo. Merci. Ciao.